Mashikuna, imanalla, kay Plaza de los Ponchos kuskagupi ñami purishpa katinajupanchik. Kunanka shuk shuk mashikunata riksishpa katigripanchik. Mashigu, alli punlla, kikinpa shutigu? Germán. Peguche ayllu llaktamanta. Ari. Kaygupi imatata jatushpa katijupanki? Ñuka jatuni tukuy artesanías, ponchos, cobijas, chales. Mashna watakunatata kaykunata ña jatushpa shamupanki? Ña kankami casi 20 años. Imashata kapashka kaypi, puntapika imashata jaturin karka? Bueno, punta ashtawan alli karka, alli ashtawan jaturin karka, porque na tanto tiyarka nachu competenciakuna. Kunan ña bajarimushka tanto por la competencia y también como turismo ashata bajarimurka. Chaymanta, chaymi ashagu bajo kan. Pero ashaguta rikunchik que aumentarimushkami ashagutapish kay punllakunapi. Por ejemplo, kay feriado de carnaval, Semana Santa, feriadokunapi más turistas tanto internacionales y nacionaleskuna shamun. Entonces, paykunami ashaguta más movimiento kun kayman. Alli, sumak pacha nachu. Mashigu, shinaka rikuchipay, imagutata jatupanki? Ñukanchik jatunchik kay centro de mesa nishpa riksin, kaymi adorno wasipa, alli rikurichun wasipi, y shinallata jatunchik chales, como kay chaleskunapishmi jaturin. Bueno, kay chaleguta ñukanchik jatunchik 5 dólares, pero por mayor jatunchik más barato, como a 2 dólares 50 hasta 2 por mayor. Pero por unidades jatunchik a 5. Y lo mismo, kaypi chal de alpaca, lo mismo, charinchik a 10 dólares jatunchik. Y lo mismo, pero por mayor, más barato. Ruwanagukuna, y pero mayoríami rantinchik, kay Peguchipimi kay fábricakuna tiyan, chaygupimi productoreskuna, chaykunamanta ñukanchikpish trabajanchik paykunawan. Encontramos desde chales, adornos o centros de mesa, hasta cobijas, ponchitos en diferentes diseños, sacos wawakunapa nachu, y kaypika imatata yalli jatupanki? Kunan kay temporada bajarishka, ponchota yalli jatunajurkanchik. Ruwanagukuna, pero de todo jaturin. O sea, surtidota ñukanchikpish charina rikurin, porque siempre más surtido charinchik, jatuy ushanchik. Entonces, pero siempremi jatunchik más chales y cobijas, kaykuna jaturin ashtawan. Ari, mashigu, ña nijuparkanki tawka watakunata kaypi jatushpa shamupanki, shinapash pandemiapika imashata kaparka kay Plaza de los Ponchos kuskagupika? Kayka cerrado karka. Cerrarirka kay pandemiamanta, entonces wasipillata ña emprendimientokunata maskarkanchik, shuk cosaskunata shinashpa, lo que nunca ñukanchik rurashkanchikkunata ruray kallarkanchik. Por ejemplo, ñuka casopi tantaguta shinay kallarkani, alli jatunajurkanchik chay tiempo. Kunanpish, pero jatunchirami, semanapi ishkaypi shamunchik kayman jatunkapak, kay plazapi, pero Peguchipi más jatunchik. Ari, nachu, maymanta shuk ruraykunata maskana tukurka. Creo que la mayoría chay sirvin yarirka nachu kay pandemia, de que charinchik, aparte de tal vez wakinpika solo jatuytallami ushanchik yanchik, pero en realidad shuk talentokuna más charinchik, o sea, escondido nishpalla nachu pakashka. Entonces, chaykuna ñuka partegumantaka, más bien kay pandemia shuk sirvishka, más que todo ñukanchik ampliarinkapak, tanto trabajokunapi. Mashigu, convidapaylla ashtawankarin imashata kay feria kikinpa puestogumanka chayamuyta ushan, ñukanchikpa rikunajuk mashigukunaman willachipaylla. Bueno, ñukanchikmi kaypi kanchik sábados y miércoles y feriados kay puestopi. Como kay callegupi kaymantaka na tukuy punlla llukshinchik. Convidapani de que kaygupi kanchik siempre, shamupachunlla turistakunapash, tanto nacionales e internacionaleskuna, ñukanchik siempre atendenkapak kanchik amablemente. Kay ñanka ima shutita kapan? Kaygumi calle Salinas, kay callegupi trabajanchik ñukanchik, mashigu. Shuk número de contacto, wakinpika rantinkapak ima munashpa kayachimuyta ushapan? Bueno, número de contactomi kan 098 14 61 68 4. Yupaychani, mashigu. Ña, ñukagupish igualmente.